E mon a pas laparol avek Onorab Flory Larue. Bonn apre midi Msye Speaker. Bonn apre midi Vis Prezidan. Bonn apre midi tou manm e tou dimoun dan lakour. Sa Bil devan nou i apel Bil pour en Komisyon lo Laverite, Rekonsilyasyon e Linite Nasyonal. Akoz eski nou bezwen sa Bil? Ladan i dir ki vyolans i an relasyon avek labi drwa imen ki'n ganny komet pandan ouswa an relasyon avek koudeta ki ti arive le 5 Zen 1977. Ki ti arive le 5 Zen 1977? I annan ki dir ti en revolisyon. I annan ki dir Sesel ti ganny libere. Me eski nou koz lo ki aksyon ki ti ganny komet sa zour? En koudeta i en aksyon ki ariv souden, kot en gouvernman lezitim i ganny ranverse par en pti group elit ouswa zofisye gouvernman, souvan avek sipor lafors larme e lapolis. Dan plizyer ka, i ganny ranplase par en rezim diktater. Plizyer pei ki'n pas atraver sa sistenm in vwar kot sa group ki ti partisip dan sa aksyon i akimil larises e prestiz, e zot met bokou zefor pour defann sa pozisyon. E se pei e pep sa pei ki ranmas konsekans. Sa aksyon i ganny klasifye konman en aksyon ilegal kont sa Leta e kont sa pep. I pa en fot, i en krim traizon kont pei. Isi Sesel, en sel dimoun in deza ganny akize pour traizon, e sa sete Msye Hedge Pierre, koni konman Tito, ki ti toultan vokal lo son lopinyon kont sa aksyon koudeta e prensipalman kont ansyen Prezidan France Albert René. Napa okenn lezot dimoun ki'n deza ganny sarze avek sa krim. Pourtan, in arive. Me pourtan, nou ti annan en koudeta dan sa pei. Ansyen Prezidan James Michel ti osi partisip dan sa aksyon. Eski i ti ganny rekonnet pour son rol ki i ti zwe dan levennman le 5 Zen 1977, letan ansyen Prezidan René ti pas baton avek li apre? Eski zot pou dir nou zot rol dan sa koudeta? Eski nou'n arive konman en pep oubliye ki sa levennman ti en krim kont nou pei? Sa i en laverite dan li menm. Sa i vre laverite. I en fe, e napa personn ki pou kapab kontinyen sey detourn sa laverite. Apre sa lensidan, nou'n vwar bokou bann aksyon ki dan sa Bil i ganny liste konman bann vyolasyon, tel ki mert ilegal, anprizonnman ilegal e deprivasyon laliberte, tortir, vyol, disparisyon, anlevman, eviksyon ilegal dan lakaz ek later prive, lakizisyon ilegal propriyete ouswa biznes, pa donn dimoun lanplwa akoz zot afilyasyon, termin lanplwa malapropo, fors dimoun al egzile, e aksyon ki'n anmenn bann troma fizik ouswa mantal. En lalis ki pa zwaye ditou, me par kont in ganny liste akoz in arive. Me anba parti inik, tou ti lye avek 5 Zen 1977. Pour bann ki zot pa'n ganny touse ouswa pa'n eksperyans okenn sa bann aksyon, pran en moman e mazinen. Mazinen ki'n arive avek lezot. I pa'n ariv Lafrik, Lostrali, Lasiri, ouswa Larisi, me in ariv isi Sesel avek nou frer ek ser Seselwa. Sa bann aksyon in tromatiz sitan kantite fanmir ki'n arive ozordi ganny rekonnet, plis ki 40 an pli tar, nou ankor pe santi son bann reperkisyon. Letan en endividi i sibir okenn sa bann aksyon ki mon'n site, zot bezwen rod led, akoz zot in ganny afekte dan en fason ki abnormal, e zot pa pou kapab fonksyonn parey enn ki pa'n pas atraver sa bann keksoz. E sa led ki fer zot fer fas avek sa sitiasyon i anmenn en gerizon ouswa en rekour pour zot soufrans. Msye Speaker, atraver ou, Onorab Gill, avek tou respe ki mon annan pour li, okenn nivo devlopman, napa okenn nivo devlopman, Onorab, dan en pei, ouswa nivo ledikasyon personn, ouswa larises personnel personn, ki vo okenn krim ki'n ganny komet pandan sa peryod. Nou'n koz lo respe, nou'n koz lo senserite. San sa respe e senserite de lapar Gouvernman, nou pa pou bouz devan. Mazin byen ki mannyer nou pou prosede. I pa zis en prosesis, i bann fe reel, e i enkli bokou soufrans. Depi le 5 Zen 1977, bann Seselwa ki'n soufer e lezot in toultan rapel sa lensidan par Moniman Zonm Lib. En moniman ki ankor debout pour komemor en levennman ki ti en zour nwanr dan nou listwar pour bokou dimoun, e napa nanryen pour nou fyer ladan. Sa en landrwa kot Parti Lepep i kapab konmanse par retir sa stati e al pli lwen pour rann pep Seselwa Maison du Peuple, en donasyon ki ti ganny fer a pep Seselwa antye. Sa bann aksyon pou kapab konmans anmenn sa rekonsilyasyon nasyonal. Bann aksyon ki nou fer ki pou montre respe e senserite sa Gouvernman e son bann manm. Wi, Msye Speaker, mon ti a kontan osi dir Onorab Pillay atraver ou, listwar pou zize, listwar pe zize. Pli tar, en konsiderasyon i kapab ganny mete dan staz komite, nou kapab diskite, pour kapab mete ki dimoun i kapab vin devan pour klarifye osi byen Leta, akoz Leta osi ti ganny vyole, tel ki lekel vre propriyeter Maison du Peuple e lezot byen Leta. Byen Leta i bezwen ganny konsidere. Koman en pep, nou osi nou bezwen aksepte e regard sa bann fe anfas. Se sa ki anmenn nou kot sa Bil. I anmenn en loportinite pour get dan nou pase. Dan pase sa bann endividi ki'n ganny afekte, e se atraver fer fas avek nou laverite, ki nou pa kapab kontinyen nye, ki nou pou kapab finalman met li deryer nou. Bokou lopinyon in ganny donnen lo sa Bil. I normal, tou dimoun i annan drwa son lopinyon. Me pour konmans lo sa semen rekonsilye en pep, kot fanmir in vir kont kanmarad, kot larises pei in ganny abize, kot pouvwar bann lofis in ganny servi pour abes lezot e abiz lotorite, nou dwa nou lekor en platform pour anmenn revelasyon devan pour geri nou pei. Akoz vre laverite, mon frer ek ser Seselwa, se aksyon koudeta ki ti en krim. En krim ki nou pa oule nou pei pas ladan ankor. Msye Speaker, nou viv dan en pti pei antoure par losean e an zeneral tou dimoun i konn kanmarad. Letan ou zwenn en dimoun pour lapremyer fwa, souvan sa dimoun i plas ou e i rakont ou ki mannyer i konn ou fanmir, ou i li menm fanmir avek ou. Akoz nou groser, nou grander, nou souvan tann dimoun pe rakont bann fe lezot dimoun, pe enport si an byen ouswa an mal, akoz tou dimoun i konnen ki pe pase se lezot. Bokou dimoun in koz lo bann gran laliny bann levennman asosye ouswa lye avek le 5 Zen 1977. Me bann fe, sa i ganny koz dan fernwanr. E napa bokou dimoun ki koz piblikman lo la. La loportinite in vini pour bann ki konn bann detay pour ede dan sa parkour laverite, ede pour devwal laverite pour bann ki'n soufer, ede klarifye kwa egzakteman ki'n arive, e dan sa prosesis, donn nou pei en sans pour anmenn sa linite nasyonal. Me par kont, Msye Speaker, viktim, i annan bokou. E zot in sey zot mye pour sey plenny zot sor, me sirtou zot douler. E se pour sa rezon ki ozordi nou'n kapab ganny sa Bil ki devan nou, pour fer sa prosedir dan en fason kot nou kapab kekfwa klarifye bann fe. Mon annan en gran privilez, Msye Speaker, pour travay avek Msye Alexander Pierre, ki'n osi sibir lefe en lavi an egzil. Atraver son channel lo YouTube apele Seychelles Daily TV, i ti osi dan son fason konmans sa tandans revel bann fe e donn dimoun en loportinite ouswa en platform pour konmans eksplik zot laverite. E se sa ki sa komisyon pou ofer, me dan en fason byen ankadre e legal avek opsyon anmenn bann aksyon. Mon donn sa legzanp pour ekler dimoun ki sa in deza konmanse e nanryen pa'n arive ki drastik ouswa dramatik, me bann fe in konmans ganny devwale. La mon pran en moman pour remersye en msye ki mon pa pou nonmen, ki reste dan Les Mahe, ki'n an kontak konstan e ki'n donn mwan bokou lenformasyon lo bann lensidan tre detaye. Mon remersi li bokou. Sa msye ti ed mwan pour idantifye Msye Michel Roucou ki ti pe travay avek Msye Berard Jeannie kot Armoury le 5 Zen 1977 pour kapab fer en interview lo Seychelles Daily pour reviv sa lensidan, e dan sa interview, Msye Roucou i dir nou ki se premye fwa en dimoun i vin rod en revi avek li. 40 an pli tar. Msye Roucou in anmenn bann lenformasyon ki'n ed lafanmir Jeannie ganny plis detay sa ki ti arive avek zot frer Berard. E dan sa Bil, nou bezwen akeyir bann ki pa ganny akize koman en agreser ouswa en akize pour anmenn zot laverite. Sa bann ki vin devan volonterman dan sa fason i bezwen ganny rekonnet. Sa bann temwen i kapab ki ti dan servis militer, ouswa lapolis, ouswa vwazen, ouswa dan zalantour bann lensidan. Kekfwa zot ti vwar en dimoun ganny forse met dan en transpor. Petet ganny lord pour transport en dimoun ki zot pa ti konnen lekel sa letan. Zot in temwanny en lord pe ganny donnen pour fer en aksyon ki ti ganny fer par en lot dimoun. Ozordi, nou Sesel i bezwen tou son zanfan pour devwal laverite, e tou laverite pour anmenn sa linite nasyonal ki nou pe koz lo la. Bokou bann viktim pa'n kapab pourswiv zot ka akoz mank levidans. In osi annan bokou lafreyer bann temwen ki'n anpes zot anmenn bann lasistans neseser. Zot ti per bann reperkisyon ki dan sa lepok Parti Inik ti reel. Atraver sa channel lo internet, mon'n fer plizyer interview, e enn ki'n mark mwan bokou, e mon ti vin vreman emosyonnel, ti en interview ki mon ti fer avek Madanm Carlette Ball, ki ti eksplik mwan an gran detay Eskiz mwan. Disparisyon son partner e papa son zanfan. Sa ti ariv le 13 Out 1977. Me menm 40 an apre, an Avril 2017, letan mon ti koz avek sa madanm, son douler ti palpib e tanzib. Menm apre tou sa lannen, larm Madanm Carlette ti koul fasilman e volonter letan i ti rakont sa lensidan. I ti pler pour son lekor, e i ti pler pour son zanfan akoz disparisyon zot papa. Msye Hassan Ali ti ganny pran dan son transpor e zanmen in ganny vwar ankor. San leksplikasyon, san rezon ki'n kapab ganny eksplike ziska ozordi. Pe enport rezon deryer sa bann aksyon, napa nanryen normal ouswa akseptab dan son disparisyon. Me bann fe i bezwen ganny revele, e dimoun i bezwen konnen ki ti arive sa zour. Pour fer sir ki okenn bann rezon ki ganny donnen pour sa aksyon pa ganny repete ankor dan nou pei, e sirtou vre fe sa ki ti arive i ganny revele. Si Madanm Carlette i deside partisip dan sa prosesis, sa Bill i donn li en loportinite pour anfen kapab met sa bann fe ki li i konnen dan en konteks ofisyel e ganny rekonnet. E bann ki konn okenn levidans lo sa size a ganny en loportinite pour asiste Madanm Carlette avek son laverite, son bann larepons, son bann kestyon, e trouv son lazistis atraver sa Bill. Sa lensidan, Msye Speaker, i vreman tris. Me sa ki fer li pli tris i ki i annan bokou sa bann lensidan vreman douloure ki ankor bann mister. Me parey mon'n mansyonnen avan, Sesel i telman pti, e menm a sa lepok popilasyon ti en demi sa ki i ete ozordi, tou dimoun ti konn kanmarad e osi sa ki zot ti pe fer. Me depi 1977, in annan Parti Inik, e bokou levidans i montre ki Leta ti annan en rol kle pour zwe dan sa bann lensidan. Me pour diferan rezon, tel ki mank levidans, mank komitman pour trouv larepons, ouswa zis en konplisite ant Leta avek bann ki'n fer sa bann aksyon, sa bann dimoun in reste san en rekour pour ganny lazistis ouswa lasistans pour kalifye. Pour bokou ozordi, sa lazistis i kapab senpleman zis ganny en leklersisman lo ki egzakteman ti arive. Dapre sa plis ki 300 form ki ti ganny ranpli e konsidere par Komite Lasanble letan zot in vwar ki plizyer bann viktim in pare pour zis antann laverite sa bann lensidan pour zot oner zot bann pros ki'n perdi lavi. Pour bann ki pa'n perdi lavi, me zot in perdi zot later, perdi zot biznes, perdi zot laliberte san rezon, parey Msye Dingwall, Msye Robin Sullivan, Madanm Carlette Tall li menm, e en gran lalis dimoun ki mon pa pou kapab fini nonmen, zot osi zot annan zot douler ki zot ankor pe mars avek, e menm atraver zot fanmir e zot zanfan. Msye Speaker, apre i annan bann ki an menm tan ki zot ti sibir sa bann aksyon, ti bezwen al egzile aletranze. Zot ti bezwen kit zot pei natal akoz sa bann sitiasyon ki ti konmans avek bann aktivite lye avek SPUP e koudeta 5 Zen 1977. Bann ki pe ekout nou deba ozordi, fer zot bann fanmir ouswa zanmi ki ti al egzile pour reekout nou deba lo enternet. Ankouraz zot pour vin partisip dan sa prosesis. Ozordi nou annan Skype e lezot teknolozi ki permet zot partisip san menm deplase. Dan Bill, Msye Speaker, i eksplik lalis bann vyolans e osi bann fason pratik ki sa Komisyon pou fonksyonnen. Mon dakor avek merit zeneral sa Bill, me i annan serten mo ki nou pou debat lo la, ki pou bezwen ganny amande ouswa azoute pour fer sa bann lareg vin pli kler posib. Sa Bill, Msye Speaker, i permet ki tou i kapab ganny revele. Mon'n annan privilez letan mon ti fer mon bann interview pour zwenn Dokter Ferrari, ki li konman enn bann ki ti form par gouvernman sa lepok, ansanm avek Msye Albert René ki ti Prezidan, in osi fer en pa pour vin rakont sa ki li i konnen lo serten sa bann sitiasyon dan en interview lo channel Seychelles Daily TV. In form par bann premye pour vin devan e sey eksplik son lekor. I ankor avek nou e mon asire i pou partisip dan sa prosesis li osi. I annan ki dir ki i pa pe eksplik parey ti arive. Alor, la loportinite pe vini pour kolabore e eklersi bann fe. Vin devan, pa ezite, vin klarifye. Sa Bill i demande ki laverite i sorti apropo sa bann levennman dan en form ankadre, kot tou dimoun i konnen kote zot debout. Sa viktim i ganny en platform nasyonal, kot anfen son bann fe otour son lensidan spesifik i pou ganny anrezistre, e bann ki'n enkli dan fer sa bann aksyon i ganny loportinite pour vin rakont bann laverite e devwal bann fe, par anmenn lazistis konplet. Bill in devret pran byen konsiderasyon pour fer prosedir piblik ouswa prive. Apre tou sa ki zot in pas ladan, sa pouvwar pour swazir i devret avek bann viktim. Me si zot deside pour fer li prive, i devret annan bann lareg kler lo ki mannyer sa i ganny dokimante pour lefitir, akoz sa prosesis i osi pour promot en linite nasyonal pei pour sorti dan sa enpas kot nou ete. Mon'n zwenn plizyer Seselwa ki dir anfen nou'n pare apre 40 an. Zot anvi vin dir sa ki zot konnen. I annan ki anvi vini pour ki zot klersi zot konsyans. I annan ki dir zot pou vini akoz zot santi ki zot pou zwe en rol pour revel bann lensidan. I annan plizyer rezon ki dimoun i anvi vin donn levidans sa ki zot konnen. Sa i en pwen ki bezwen ganny byen konsidere, akoz si sa ki'n komet sa fot pa vin devan li menm, e se bann temwen ki ti vwar bann aksyon ki pou eksplik zot ki'n arive. Alor i dan benefis tou dimoun ki sakenn i pran son responsabilite pour devwal sa ki zot konnen. Dimoun i anfen santi zot lib dan zot prop pei e zot anvi dir laverite. Sa i en laliberte pour nou pep an antye. I osi aplik pour bann ki eparpiye partou dan lemonn antye. Zot osi, nou envit zot pour swiv atantivman evolisyon sa Bill e osi zot partisipasyon dan sa prosedir. Pa ezite, bann ki kapab kontribye dan bann prosesis ki nou pe pas ladan, me osi lezot. Sa Bill i adres zot dan form rekonsilyasyon. Lefe ki sa bann keksoz ki zot in pas ladan pou ganny idantifye konman reel, ki bann preteks ki ti ganny fabrike, tel ki vann zot biznes anba bann dokiman otantik, me anba bann sitiasyon forse, a ganny revele. Nou bezwen zot kontribisyon pour byen disern bann aksyon ki ti pase. I annan en dikton an Angle ki dir, "The truth will set you free." Mwan mon krwar ki sa i vre. E letan nou koz laverite, nou koz lo konsyans. Si en keksoz i mal ozordi, i pou mal demen. Dan nou kiltir nou dir, "Tou sa ki ou semen, ou pou rekolte." Alor laverite pou bezwen sorti, e sa moman in arive. Mon krwar ki nou pei pe rekolte konsekans 5 Zen 1977, 41 an apre. Enn bann pli gran konsekans i en nasyon divize. Dan tou pei i annan dimoun ki ale pour en meyer lavenir. Me plizyer Seselwa ki ti ale Sesel ti ganny forse atraver diferan form. Zot ti bezwen pran zot zanfan e kit dan fernwanr avek en lafreyer terib. Zot ti kit tou zot keksoz deryer, zot travay, zot zanmi, zot lakaz familyal avek tou zot souvenir e zot ti kit zot fanmir. I annan ki zot paran in mor Sesel e zot pa'n kapab retournen pour menm donn sa dernyen respe. E la mon mazin Msye Holden Pierre ki pa ti kapab menm vin anter son frer, Msye Hedge Pierre, ki ti mor anba bann sirkonstans doute li osi. Msye Hedge Pierre i osi sel Seselwa, parey mon'n mansyonnen, ki ti ganny sarze avek traizon kont Leta. Mon repete, en sarz ki pa'n zanmen ganny anmennen kont bann ki ti komet koudeta, ki li ti en krim traizon. Mon papa ek tou son bann ser ti kit Sesel e al viv Langleter. Sak fwa ki nou ti al en bal Seselwa, e sa sanson "I'm going back to the Seychelles" ti zwe, bokou adilt ti plere. Lemosyon ti for parmi bann ki ti forse kit zot pei. Pour bann ki'n kit dan sa fason, pardon, Msye Speaker, Leta i dwa zot tou en rekour ouswa loportinite pour retourn Sesel. Pa zis atraver sa komisyon, me par polisi spesifik pour fer zot retour Sesel avek akse later e loportinite lanplwa, en keksoz reel. Konman en zanfan avek en paran an legzil, mon ti reste avek zis en paran e mon ti vwar mon lot paran zis en mwan dan 1 an. Menm si mon paran ti'n separe, zot ti a kapab toulede pe reste Sesel. Me sitiasyon pa ti permet mon papa rezid Sesel akoz son afilyasyon avek lopozisyon underground sa letan. Bokou fanmir ti separe pour plizyer lannen san vwar kanmarad. Pandan sa bann lepok, ti annan en blacklist bann Seselwa ki ti napa drwa retourn Sesel. En legzanp kler i denigrasyon en zenn manmzel, Madanm Kathleen Pillay. E konman en Seselwa, an arivan lo airport Pointe Larue, ti ganny trennen lo tarmak e ti ganny forseman mete lo en avyon pour retourn kot i ti sorti, pe enport kote. Me sa madanm Seselwa pa ti kapab reste dan son pei. I ti ganny deporte, Msye Speaker, dan son prop pei natal. Nou bezwen rekonsilye nou nasyon. E pour fer sa, nou bezwen aksepte ki plizyer aksyon avek plizyer degre in arive e nou bezwen koz lo la. Dan sa Bil, sa mo "signifikan" dan Lartik 7(2) i devret ganny retire devan "ditor". Akoz tou ditor ki'n ganny eksperyanse par en viktim i signifikan. Nou pa kapab met en degre lenportans lo la, akoz bann viktim in soufer, e sa nou pa kapab zanmen mezire. Rekonsilyasyon pou vin atraver bann sitiasyon endividyel, an mezir sa viktim i vwar ki mannyer pour adres lakize dan son ka. E zot fason eksprim zot remed pour soufrans ki zot in pas ladan, zot menm a kapab ede pour anmenn sa linite nasyonal ki nou pe rode. Msye Speaker, sa bann temwanyaz a anfen donn nou en portre kler nou listwar. En lot dikton Kreol i dir, "Fodre ou konnen kot ou sorti pour ou konnen kote ou pe ale." Sa a ganny garde pour nou fitir zenerasyon. Mon sizere ki sa i ganny fer dan form en mize. Konsiderasyon serye i bezwen ganny pran par Legzekitif pour fer en moniman pour reprezant bann viktim sa peryod e tou bann ki'n egzile akoz sa levennman. Sa osi i bann aksyon apard sa komisyon ki gouvernman ki ti annan en lyen direk avek 5 Zen montre son vre remor. Dan sa traze, i pa pou fasil. Mon'n dir e mon repete, nou en pti pei. I annan ki pou ganny afekte negativman dan sa prosesis e i kapab en manm enn nou prop fanmir ouswa zanmi. Me sa i pour nou pei e nou fitir. Annou osi sey met konfyans dan labonte imen pour pardonnen. Pa tou ki pou kapab. E pa tou ki oule. E la mon mazin mon zanmi Msye Bernard Sullivan. Bernard ki li ek son bann frer in osi al dan prizon san rezon, menm pour plizyer lannen alafwa, menm ziska resaman, e menm perdi propriyete, pou osi kapab servi sa Bil pour vin rod zot laverite. Me finalman, atraver sa Bil, mon espere ki sa fanmir antye i a trouv zot lazistis ki zot pe rode. Msye Speaker, mon demann piblik ki letan komisyon i formen, pour byen swiv bann prosedir atantivman. Bann lenstriksyon kler a ganny donnen lo ki mannyer pou prosede e fodre pa zot ezite pou rod leklersisman. Sa Bil in ganny ekrir pour tou bann ki ti enplike, alor pa ezite pou eksprim zot lekor e vin direk kot Komisyon. Menm si zot santi i annan okenn lamannman ki bezwen ganny fer ouswa sizesyon ki zot le fer, kontakte nou toudswit pour propoz sa. Facebook i en platform parfe pour donn nou lopinyon, me sa Bil i tro enportan pour zis poste ou pwennvi lo medya sosyal. Desizyon ki nou fer dan mannyer sa Bil i ganny drafte i vreman enportan. Ed nou pour eksprim klerman zot lopinyon e sizesyon. Se avek zot led ki pou garanti ki sa Lalwa pou kapab akonpli son bi prensipal e anmenn vre rekonsilyasyon nasyonal ki pour zot. Sa i en moman ki mon ensit zot pour formelman sey ganny kontak avek bann lezislater lo tou le de kote latab pour anmenn zot pwennvi devan. Deza i annan bann lenformasyon sansib e konfidansyel ki'n deza ganny donnen avek ansyen Komite Lasanble. En manm piblik in eksprim avek mwan son konsern lo sekirite sa bann dokiman e si zot pou ganny devwale avek Komisyon. Sa pa dan Bil, me petet ex-chairman Komisyon i kapab pran sa an konsiderasyon e donn en direktiv lo ki'n arive avek sa bann dokimantasyon pour etablir konfyans dan prosesis ki'n ganny adopte pour transmet dokimantasyon. Leklersisman pou bezwen ganny donnen lo si bann ki'n ranpli form Komite Nasyonal pou osi ranpli form avek Komisyon. Bann ki pa kler i bezwen demann gidans pour ganny bann lasistans ki zot bezwen. Akoz en keksoz ki nou pa le fer, Msye Speaker, i kit personn deryer akoz zot pa konpran e zot mank sa loportinite pour eklersi tou. Alor nou bezwen repete e repete ziska ler tou dimoun i konpran ki pe pase. Sa Lalwa i riske pa parfe pour tou dimoun, me sa Lasanble in vin avek en konsyans kler ki'n propoz sa ki i krwar i mye pour nou pei. Nou konnen ki nou annan sa listwar e nou bezwen annan en komansman pour geri nou pei e la i la. Alor si zot santi i annan mankman, pa ezite pour anmenn zot propozisyon devan avek bann sizesyon ki konstriktiv. I fasil pour denigre, me pour kapab konstri fodre ou donn solisyon. Mon'n ganny dir mon parmi sa ki nou konsider konman en zenn MNA. Me mon'n osi eksperyans lavi avek kominote bann an egzil an Langleter. Lavi pa ti fasil pour zot letan zot ti fek ariv laba, me zot in persevere. Dan en pei ki pa ti pour zot. Mon'n tann bokou zistwar e mon'n zwenn bokou endividi ki'n ganny afekte. Mon'n sibir konsekans 5 Zen 1977, akoz mon ti en viktim sa bann sirkonstans. Mon siport sa Bil pour vwar formasyon sa Komisyon, akoz sa travay i pour nou tou. Letan mon ti entervenir lo mosyon Onorab Wavel Ramkalawan lannen pase, letan i ti demande pour siport formasyon Komite Lasanble pour Laverite, Rekonsilyasyon, mon ti dir ki Msye France Albert René ti ganny apele Papa nou Nasyon. Msye René i ankor vivan. Konman son rol papa e konman en dimoun kle dan le 5 Zen 1977, konman sa enn ki zot apel li Papa Lanasyon, mon enplor li ankor pour ed sa pep pour retrouv respe e ede pour anmenn linite par pran loportinite pour vin devan e rakont nou si i annan okenn konnesans bann fe ouswa levidans bann fe ki kapab ed okenn sitwayen ki vin kot sa Komisyon. I osi son devwar konman en ansyen Prezidan. Linite nou nasyon, Msye Speaker, pou vin letan nou'n aksepte douler bann ki'n soufer par bann ki pa'n soufer. Nou pa kapab kontinyen kasyet nou latet dan disab. Sa bann keksoz in arive avek nou bann frer ek ser, zot in soufer e zot ankor pe soufer. Annou konman en nasyon sey mars dan zot soulye e aksepte laverite. Letan nou tou nou konn laverite, la nou a kapab bouz devan. Msye Speaker, mon remersye ou pour donn mwan sa letan pour entervenir lo en Bil vreman kle e istorik dan nou listwar. Anfen, apre 40 an, nou pei i pare pour regard laverite anfas. Mersi. Mersi, Onorab Larue.